Anja All India Radio Itanagar Dibrugarh, dungah bajik sam samla phai Kman kit program phola. Dungah tarik 1 kandi lai ka lawan 2026 ke dungah lai kusong krai mang bisam som asong gat chong san set kan kia chini. Kin India la Finance Minister Nirmala Sitharaman ka dungin ngaho New Delhi la Union Budget 26-27 nunjawan nyam la Lok Sabha la place ke ka done ka dal anat se thau ka ra to anja ke ka tifi lek to kin Nirmala Sitharaman pha wan to brat nat mo budget pi mo done ka thau ka tau dan dal ra anja an samla tifi hi hin kat lek rung lek mrang mangkai shau mo brong tong ka mjam san ka kam lam set sam lek hi ka le done ka thau ka tau dan dal anda se thau ka ra anja leng lok tang ne ka kin nyam le Nirmala Sitharaman Finance Minister ka thau tha ka nyam le anja an budget gung lek wan to North East state anja leng anja wan ti develop sam ne tifi to development of Buddhist circuits tom tom anja wan Arunachal Pradesh, Sikkim, Assam, Manipur, Mizoram ra Tripura lek tau kat samang nai ka thau ka tan dal anat sel thau ka ra to anja an budget an samla gung lek ra gat chong ku chong shau mum rak mung ka chong to kang nek set kam lam sam hi pre ki done ka thau ka done ka dal anda khai thau ka. Kin Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu ka ngaho Anini hela ka nyam le Sham la lek sham mo chong chong tau jam lek kang rat chong ku chong set kam lam sam nak te fi hi ura nyam le alek Panchayati Raj nyam le mung ja wan lek chong staff an tim tham chong do te fi to pui ra nyam le brat 99 post UDC samla do ne ka thau ka than dal ura anja 99 post mung ja wan jai post than mang ja Panchayati Raj anja alang ura an wan Director of Panchayati Raj nyam le LDC, UDC ura data entry operator dom dom san samang do ne ka thau ka da dal anat sel thau ka ura anja hai ta ne ka Anini hela ka ka tha ka. Kin Arunachal Pradesh anja lang sak sik shau mo pit lai prim dom jam le pit kumben wan mi tham chong do te fi to pui ra wa ye mo wa pik mo teaching post mung ja wan education nyam le hik sam lek hi announce ke ka do ne ka thau ka da da la da khai thau ka. Nyam le State Banquet Hall kin Itanagar lek nyam le December Department of Social Justice and Empowerment and Tribal Affairs ka nyam le ngin mo kang ahi ka chong ku chong shau mo chong ta vin sa vi kisik vi vin lai wan mak tang ta mak ta mak tang ta to le ka Hindi chen ka la lai chak tang ta hi ta vin lai jau ring ka ngin po ta ka tang po dam bio ja wan nak set sam nak te fi hi kin ja lang awareness program tha ka to ne kan da la nat se thau ka ran ja an wan Indian Sign Language dom dom ja wan training workshop ja wan hing rat chong ku chong sa ka sik shau mo chong tau ayan ja mi to lai cho ma ma ta te fi hi ta ma ma te fi hi ja an lai tarik 3 ne ka tarik 5 mo ja an training samang do ne ka kre ka da dat la. Nyam ne kin Arunachal Pradesh ja lang bra 11 Arunachal Film Festival dom dom ja wan an lai tarik 6 ne ka tarik 8 mo samang do ne ka thau ka da dat la ran ja an ma Itanagar lek TNZ Cinema Hall dom dom ja wan samang mi hing rat chong ku chong nya shau mo chai mene ja an mi ta thong ta leng hu shan ching ne ka thau ka tau da da la da chal thau ka. Kin Arunachal Pradesh anja le rang wai kin dia sa lang chong lang ka ta la chum ka tau khi ka ta la chum ka anja wan te fi to anja nya lat mang rang ni rang kin nya nyo lat mang hik set ta sam te fi hi Agni Pariksha dom dom ja wan Tezu Lohit District le Indian Army nang Indo-Tibetan Border Police tang nyam le phase 2 ja wan conduct ke ka ning to ne ka thau ka tau dan da la ran ja an wan joint nyam le phase 2 joint operation samla ja wan nyam le nga kam ren firing exercise insul da ka ja wan exercise ke ka tau ra to anja samla te fi hi kin ka la grung le shau mo mi nya nyo hela hu nai ka chong la thum tau ja wan connect set samla to ne ka thau ka dan da la. Ra kin Arunachal Pradesh lek nyam le Itanagar lek nyam le 25 Bharat Rang Mahotsav International Theatre Festival of India 2026 ja wan DK Convention Center Itanagar lek samla do ne ka da la nat se thau ka ran ja an man Teacher Day ja wan samang wa donga mi hing rat chong ku chong nya shau mo chai mene hu nai ka thong sining leng sining do ne ka thau ka tau dan da la nat se thau ka ran ja an samla te fi kin ka lek wan ne kam lang set samang da kre ka tau dan da la. To Kuman kin lai ku song an sam lek phai la nai pro che bajik sam sam lek phai plut nai kat chong san lau ku nong ka pra na shini.